नमस्कार, सारे सुधी जनें दा, साहित्यकार बंधुएं दा, डोगरी प्रेमियें दा डोगरी संस्था दे इस ऑनलाइन कार्यक्रम च निग्घा स्वागत ऐ। स्वागत ऐ अज्जै दे इस सुंदर कार्यक्रम दी प्रधानता करा दे प्रोफेसर ललित मगोत्रा जी दा, मानजोग प्रधान डोगरी संस्था जम्मू, ते उʼनें सारे युवा हिंदी ते डोगरी कवियें दा जिʼनें अज्ज इस कार्यक्रम च अपनी कविता दे रंग बखेरने न। मैं सारे कोलों पैह्ले, कार्यक्रम शुरू होने कोलों पैह्ले इजाजत लैंग प्रधान साहब कोलों कि कार्यक्रम शुरू कीता जा, सर। करो जी, पवन जी। सारे कोलों पैह्ले मैं कविता पढ़ने आस्तै सादा देंग शिखा मनियोत्रा होरें गी। शिखा मनियोत्रा होर रियासी दी रौह्ने आह्लियां न। एमए पॉलिटिकल साइंस च कीती दी ऐ जम्मू यूनिवर्सिटी थमां। युवा लेखिका न ते डोगरी च लगातार लिखा करदियां न। मैं शिखा मनियोत्रा होरें गी आखंग जे ओह् अपनी कविता दा पाठ करन। शिखा जी। शिखा जी। इंदा ऑडियो म्यूट ऐ। उंदे च कोई प्रॉब्लम आ रही, मैं अगले आस्तै बोलना। हां, बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। शुभम मनकोटिया होर, शुभम मनकोटिया मझालता दे रौह्ने आह्ले न ते एमए हिंदी च कीती दी ऐ जम्मू यूनिवर्सिटी थमां। हिंदी च लिखा करदे न ते अपनी कविताएं दा पाठ केईं साहित्यिक मंच परा करी चुके दे न। मैं शुभम मनकोटिया होरें गी आखंग जे ओह् अपनी कविता दा पाठ करन। शुभम जी। शुभम। हेलो। हां, अपनी कविता दा पाठ करो। आवाज आ रही है भाई? हां, बिल्कुल आ रही, बिल्कुल आ रही, तुस बोलो। सॉरी भैया, मैं, जी, हेलो। हां, अपनी कविता दा पाठ करो, आ रही आवाज, आ रही। ठीक। सॉरी पवन भैया, मेरी ना, ए वीडियो ऑन नेईं होआ दी इसलै, ठीक ऐ? कोई गल्ल नेईं, कोई गल्ल नेईं, तुस, ऑडियो आ रही ऐ। आ दी। नमस्कार सभी को। सर्वप्रथम मैं डोगरी संस्था जम्मू का हार्दिक आभार व्यक्त करता हूं, जिन्होंने मुझे ये मंच प्रदान किया कि मैं अपनी कविता आप सबके समक्ष प्रस्तुत कर सकूं। आज मैं आपके समक्ष अपनी दो स्वरचित कविताएं प्रस्तुत करना चाहूंगा। मेरी पहली कविता का शीर्षक है मेरी प्रतिक्रिया। ना जाने वह कैसा पल था, ना जाने वह कैसा पल था, वो थिरकती रही, मैं स्थिर था, वो थिरकती रही, मैं स्थिर था। उसकी हर भंगिमा पर, उसकी हर भंगिमा पर नजर मेरी थी, ना जाने फिर भी वो नजर क्यों ठहरी हुई थी। ताल से ताल मिल रहे थे, ताल से ताल मिल रहे थे, हृदय रथ के पहिए तीव्र थे। पुष्पमाल का बिखरा हर पुष्प था, मन का उल्लास चरम शिखर पर था। ना जाने वह कौन सा पल था, उसका अंग अंग बोलता रहा और मैं मौन था, और मैं मौन था। अब मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मेरी ज्येष्ठा। तू सारथी, तू ही साथी, तू प्रेरणा, तू ही सर्जना। जुड़ा विष्णु का अंश तुझसे, प्रकृति का कोमल स्पर्श तुझसे, ना जाने फिर क्यों पूर्ण तू शून्य, तू शून्य। धन्यवाद। एक बार, शुभम जी, शुभम जी, शुभम। शुभम जी। जी सर, जी सर। अपनी जो अभी आपने दूसरी कविता पढ़ी है। हेलो। ना, जो अभी आपने दूसरी कविता पढ़ी है, इसको एक बार फिर से पढ़िए और जल्दी जल्दी मत करिए, आहिस्ता आहिस्ता पढ़िए, ताकि जो सुन रहे हैं वो उसको ध्यान से सुन सकें। एक बार दोबारा पढ़िए अपनी दूसरी कविता। जी सर। आपकी कविता का शीर्षक क्या था? जी सर, मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है मेरी ज्येष्ठा। जी सर, ये मेरी बहन को समर्पित है। ओके। जी। तू साथी, तू ही सारथी, तू प्रेरणा, तू ही सर्जना। जुड़ा विष्णु का अंश तुझसे, प्रकृति का कोमल स्पर्श भी तुझसे। ना जाने फिर क्यों, ना जाने फिर क्यों पूर्ण तू शून्य, तू शून्य। न जाने फिर क्यों पूर्ण। जी सर। तू शून्य, तू शून्य। जी सर। अच्छा, बस इन्नी गै ही? ठीक ऐ, ओके। तुसें दोनों कविताएं दा पाठ कीता। दोनों कवितां छोटियां ही लेकिन बड़ी प्रभावित हियां। तुसें बड़ी बड़ी मुबारक ऐ शुभम जी। मैं हुन शिखा होरें गी सादा देंग। शिखा जी, तुस आई गेदियां? शिखा? हां जी सर, मेरी आवाज आ रही? हाँ, मैं तुसें सादा देङ जे तुस अपनी कविता दा पाठ करो। ठीक ऐ सर, मेरी ऑडियो नेईं आवा दी ऐ। नेईं, नेईं, तुस ऑडियो ठीक ऐ, ऑडियो तुस बोलो। ठीक ऐ, नमस्ते। मेरा नाम ऐ शिखा ते मेरी पैह्‌ली कविता दा नाम ऐ शब्द। सर, मेरी आवाज आवा दी? नहीं, नहीं, आ रही। बड़ी अच्छी, बिल्कुल। शब्द, शब्द। बड़ी अच्छी, बड़ी साफ। हेलो, ठीक ऐ, हाँ, तो बोलो जी। मेरा नाम ऐ, सर। बोलो, बोलो, बोलो शिखा जी। ठीक ऐ, कविता दा नाम ऐ शब्द। शब्द मखीर बी, शब्द तीर बी। शब्दें दा कम्म जिʼयां कोठिये दी छत, शब्दें कन्नै गरीब बी, शब्दें कन्नै अमीर बी। शब्द दसदे मां दी सिक्ख ते प्यो दा मान बी। शब्द राम दी, शब्द राम दी कमान बी। शब्दें गी तुस केह्, एक मिनट, एक मिनट शिखा जी, एक मिनट। हाँ जी। तुसें ईयरफोन लाए दे न ते बोला दियां ओ बगैर ईयरफोन दे? सर, बिना ईयरफोन। हाँ जी। सर, बिना ईयरफोन दे। अच्छा, तुंदी आवाज थोड़ी-थोड़ी कटोआ दी। तुंदी आवाज कटोआ दी ऐ ना बिच्च। तुंदी कविता बड़ी सुंदर ऐ, बड़ी अच्छी ऐ। शुरू चा बोलो, शुरू चा बोलो और थोड़ा रुकी-रुकी बोलो। शुरू चा बोलो। थोड़ा रुकी-रुकियै कन्नै रिपीट करो, ताकि अगर पैह्‌ले बारी मिस होई जा, दूई बारी सनोची जा। बोलो। ठीक ऐ सर, ठीक ऐ। बोलो। ठीक ऐ। शब्द मखीर बी, शब्द तीर बी। शब्द मखीर बी, शब्द तीर बी। अच्छा। हाँ, वाह, वाह, वाह। एह्दा कम्म कोठी दी छत, शब्दें दा कम्म जिʼयां कोठी दी छत, शब्दें कन्नै गरीब बी, शब्दें कन्नै अमीर बी। आहा। शब्द दसदे मां दी सिक्ख ते प्यो दा मान बी। शब्द दसदे मां दी सिक्ख ते प्यो दा मान बी। शब्द मर्यादा राम दी, शब्द राम दा तीर कमान बी। शब्द मर्यादा राम दी, शब्द राम दा तीर कमान बी। वाह। केह् समझदे, निक्की-मुट्टी गल्ल नेईं। शब्दें गी तुस केह् समझदे, निक्की-मुट्टी गल्ल नेईं। ऐसी कोई गल्ल नेईं जेह्ड़ी होंदी शब्दें कन्नै हल नेईं। आहा। ऐसी कोई गल्ल जेह्ड़ी, परतियै पढ़ेओ, परतियै बोलेओ। शब्दें गी तुस केह् समझदे, निक्की-मुट्टी गल्ल नेईं। शब्दें गी तुस समझदे, निक्की-मुट्टी गल्ल नेईं। ऐसी कोई गल्ल नेईं जेह्ड़ी होंदी शब्दें कन्नै हल नेईं। आहा। शब्दें कन्नै बसदा संसार, शब्दें कन्नै बसदा संसार, शब्दें कन्नै मन जित्ती लैओ, शब्दें कन्नै होंदा तिरस्कार। अच्छा। शब्दें कन्नै मन जित्ती, शब्दें कन्नै होंदा तिरस्कार, शब्दें कन्नै पत्थर बी पवित्र। अच्छा। शब्दें कन्नै पत्थर बी पवित्र, शब्दें कन्नै गै लब्भदा चरित्र, शब्दें कन्नै लब्भदा चरित्र। समाप्ति। बहुत अच्छा। वाह, वाह, बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। ठीक ऐ सर, आवाज आवा दी? हाँ, आ रही, आ रही, आ रही। बेटे, लेकिन बिच्च-बिच्च कटोआ दी ऐ, इसलेई तुंदा कसूर नेईं ऐ। सर, एह् मी लगदा ऐ कि तुंदा जेह्ड़ा नेटवर्क इशू ऐ ना, कनैक्शन ऐ ना, तुस बोलो, बस रिपीट करियै बोलो। हां, कनैक्शन थोड़ा जेहा कमजोर ऐ, तुस रिपीट करदे चलो कन्नै-कन्नै ना, फिर असेंगी ठीक। फिर असेंगी सनोचग। ठीक ऐ सर, दूई कविता दा नाम ऐ, एह् बच्चें दी कविता, एह्दा नाम ऐ प्हाड़ बी भाखां गांदे हे। आहा, वाह, वाह। ठीक ऐ। लम्मे आले हर कोई सम्हालै। आहा। लम्मे आले हर कोई सम्हालै। सुच्ची मिट्टी दे सुच्चे बेह्ड़े। रली-मिली रौह्ना, भाएं कम्म बथेरे। पक्खरू बी सच्च गलांदे, जदूं प्हाड़ बी भाखां गांदे हे। वाह, आहा। वाह, वाह, वाह। वाह वाह। होऐ ते नींदर खुʼल्लदी ही, न्हेरा पवै ते रात गै सुनदी ही। परानियां गल्लां ते चीजां सांभनियां, इक बेह्ड़ा ते आंढनियां-गुआंढनियां, मुंजी बी सांझी रांह्दे हे, जदूं प्हाड़ बी भाखां गांदे हे। वाह वाह वाह। ठीक ऐ। चीड़ै सनानी अपनी गल्ल, चीड़ै सनानी अपनी गल्ल, अम्बें गी आखना तुंʼदी गल्ल। ढल्लन बैठ पीती, तुसै सनाओ अपनी बीती। स्याने गल्लां सनांदे हे, जदूं प्हाड़ बी गांदे हे। वाह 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 वाह। एह् पैरा इक बारी परतियै पढ़ेओ, बिच थोड़ा जेहा बिच रुकावट आई, परतियै, ठीक ऐ, पढ़ेओ। सर, ठीक ऐ। चीड़ै सनानी अपनी गल्ल, चीड़ै सनानी अपनी गल्ल, अम्बे गी आखना तुंʼदी गल्ल। ढल्लन दी चुप्प-चपीती, तुसै सनाओ अपनी बीती। स्याने गल्लां सनांदे, जदूं प्हाड़ बी भाखां गांदे। वाह वाह। मक्कें दी गोड्डी ते कनकै दी बाड्ढी, आड़ियें गराड़ियें रौनक ही डाह्डी। मक्कें दी गोड्डी ते कनकै दी बाड्ढी, आड़ियें गराड़ियें रौनक ही डाह्डी। सरेआं दे बनाने झुमके हार, इन्ना हरा-हरा संसार। सच्चियां कसमां पांदे हे, जदूं प्हाड़ बी भाखां गांदे हे। वाह। पैदल चलना ना सोचें दे भार, पैदल चलना ना सोचें दे भार, ना रुक्खा हा कोई, सब करदे हे दलार। परौह्ने दा करना आदर सत्कार, घर होवै भामें ढोडा दे चार। सच्चियां रीतां नभांदे हे, प्हाड़ बी भाखां गांदे हे, जदूं प्हाड़ भाखां गांदे हे। वाह। समाप्त। वाह वाह। वाह वाह वाह, बहुत-बहुत सुंदर, बहुत-बहुत ही सुंदर कविता, दोनों सुंदर कविता। और दूई आह्ली ते क्या कमाल ही। शिखा जी, तुसें बड़ी-बड़ी मुबारक ऐ, तुंʼदी दोनों कविता बड़ी सुंदर हियां। हून मैं, धन्यवाद। हून मैं अग्गें कविता पढ़ने आस्तै सादा देंग पंकज शर्मा होरें। पंकज शर्मा होर रामनगर दे रौह्ने आह्ले ते एमए च डोगरी करा करदे न जम्मू यूनिवर्सिटी थमां। ते डोगरी एमए च डोगरी नहीं करा दे, एह् डोगरी च एमए करा करदे न। हां। एमए डोगरी करा करदे जम्मू यूनिवर्सिटी थमां, ते डोगरी च लिखने-पढ़ने दा बड़ा शौक ऐ इʼनेंगी। मैं सादा देंग जे ओह् अपनी कविता दा पाठ करन। पंकज शर्मा। सभनें शा पैह्लें माननीय ललित सर जी होरें गी मेरा पासेआ निग्घा नमस्कार ऐ, ते उंʼदे कन्नै गै तुसें सभनें गी मेरे पासेआ निग्घा नमस्कार सर। सर, मेरा एह् पैह्ला प्रयास ऐ ते अʼऊं मेद करगा जे तुसें सारें गी शैल लग्गग कविता। सर, इजाजत सनाओ, देओ। सनाओ। कदें ना कदें सारें दा पैह्ला प्रयास होंदा गै ऐ। ऐसी कोई गल्ल, बिल्कुल, नहीं। पैह्ला प्रयास गै करो ते फिर दूआ करन होंदा, त्रीया करन होंदा। करो पैह्ला प्रयास, दिक्खचै। सर, मेरी कविता दा नांऽ ऐ असमंजस। बहुत अच्छा। घमंडे दी इमारत इन्नी उच्ची ही जे, आहा, बड्डा भी इसदे अग्गें निक्का पवा दा हा। वाह वाह वाह। इमारत उच्ची ही जे बड्डा मैह्ल बी इसदे अग्गें निक्का पवा दा हा। कुसै गी बेल्ले च बी नींदर नेईं ही, कोई बश्कार सड़के च रोआ दा हा। वाह। वाह। कुसै दे फट्टे टल्ले, घस्सियां चपलियां ते त्रीड़े दा मूंह्। कुसै दे फट्टे टल्ले, घस्सियां चपलियां ते त्रीड़े दा मूंह्, ते ओह्दी पुट्ठी-सिद्धी कंबले दी बुक्कल। मिकी ओह् बेशुमार ठंडे च बी सुखी बझोआ दा हा, पर कोई दूई बक्खी पैसे नै भरोचे दा बड्डे मैह्ले आह्ला ते शानो-शौकत जिंदगी दा बादशाह धन-दौलत दी बेशुमारी च बी रोआ दा। वाह। कुसै नै फकाड़े, त्रिंबल ते कैंबलू खाई-खाई बचपन बताया। कुसै नै फकाड़े, त्रिंबल ते कैंबलू खाई-खाई बचपन बताया। कुसै गी बस्ता निं थ्होया, कुसै नै काठे दियें पट्टियें पर लिखियै स्कूल टपाया। पर फ्ही बी उंʼदे मुंहै उप्पर ओह् चमकीला नूर पता निं की हा छाया। कोई चिकड़े नै भरोचे दा चौलें आस्तै बेबस मेह्नत करा दा हा। कोई चिकड़े नै भरोचे दा चौलें आस्तै बेबस मेह्नत करा दा हा। कोई कुकड़ियें दी गोड्डी ते रूनी लाइयै गै ढिड्ड भरा दा हा। वाह। पर उस बचारे दी मेह्नत दा बड्डे मैह्लै बाह्र किश चंद पैसे कन्नै मुल्ल पवा दा हा। वाह। ओह् सादगी भरोचा जीवन जेह्दी गंढी निक्की-निक्की खुशियें बज्झी दी डोर ऐ। ओह् सादगी भरोचा जीवन जेह्दी गंढी निक्की-निक्की खुशियें बज्झी दी डोर ऐ। मनै ओह्दे च मासूमियत, दिलै ओह्दे च हस्सी दा शोर ऐ। कोई उस बी खुश ऐ जित्थें गन्ने दे कंडे आंगर जीवन भरोचा ऐ। अपना जीवन मेह्नत ते ईमानदारी कन्नै टपाना ऐ, इʼयै उसने सोचेआ ऐ। ओह् करसान ऐ, उसदी उʼऐ शान ऐ। कुसै कोल थोड़ी जी दौलत ऐ, उसी ओह्दे पर बी बड़ा मान ऐ। वाह। एह् कैसी असमंजस भरोची जिंदगी ऐ, एह् कैसी असमंजस भरोची जिंदगी ऐ। कुसै कोल इन्ना खाई निं मुकदा, कोई ऐसा बी ऐ जेह्ड़ा पैसे-पैसे गी फिरदा-टुरदा। बस। वाह। इन्नी गै। बहुत सर, अच्छी। बड़ी खूबसूरत। सर, मेरी दूई कविता दा नांऽ ऐ "फ्ही तुसें केह् दिक्खेआ"। अच्छा। जे तुसें तवी दा बगदा निर्मल पानी निं दिक्खेआ, जे तुसें तवी दा बगदा निर्मल पानी निं दिक्खेआ, जे तुसें चन्हां दी मिट्ठी चाल निं दिक्खी, नेईं दिक्खे जे तुसें उच्चे प्हाड़, ते नेईं दिक्खे जे तुसें डुग्गर दे उब्बड़-खड़िब्बे दब्बड़, नेईं दिक्खेआ घाऽ, नेईं दिक्खी सैल्ली खब्बल, फ्ही तुसें केह् दिक्खेआ, केह् जानेआ, केह् बुज्झेआ? हां। जे सोहे स्याले दियां ब्हारां निं दिक्खियां, देआरे चीड़ें भरोचियां धारां निं दिक्खियां, जे प्हाड़ें मझाटै बगदी देवका निं दिक्खी, वाह। जे दी मिठड़ी बोली निं सुनी, जे इस देसै दी बसोह्ली च कला निं दिक्खी, फ्ही तुसें केह् दिक्खेआ, केह् जानेआ, केह् बुज्झेआ? आहा। वाह वाह वाह। बगदे शर-शर नाड़ुएं दा पानी निं पीता, जे तुसें बगदे शर-शर नाड़ुएं दा पानी निं पीता, जे तुसें उच्चियें धारें दा सैर-सपाटा निं कीता, जे इस देसै दा पहनावा निं दिक्खेआ, जे बावा जित्तो दी वीरता शा किश निं सिक्खेआ, जे तुसें खुंबै हल बांह्दा करसान निं दिक्खेआ, फ्ही तुसें केह् दिक्खेआ, केह् जानेआ, केह् बुज्झेआ? वाह। जे भरोचियें धारें दा घेरा निं दिक्खेआ, आहा, जे पाले भरोचियें धारें दा घेरा निं दिक्खेआ, त्रिकुटा वैष्णो निं दिक्खी, सुद्धी शिवें दा डेरा निं दिक्खेआ, मंदरें-मसीतें दा हिरख निं जानेआ, जे डोगरें दी संस्कृति बारै किश निं पन्छानेआ, फ्ही तुसें केह् दिक्खेआ, केह् जानेआ, केह् बुज्झेआ? वाह। पेदियां हियां धूरां चबक्खै जाड़, पेदियां हियां धूरां चबक्खै जाड़, चढ़दे हे छिल्लड़ू रुआरो पार, बैठा हा गवाल चीड़ें दे बश्कार, गांदा हा मिठड़े गीत, लांदा हा उच्चियां भाखां। एह् ऐ शैल शलैपे आह्ला डुग्गर दा लाका। जे अजें बी तुसें मेरे देसै दा शलैपा निं दिक्खेआ, फ्ही तुसें केह् दिक्खेआ, केह् जानेआ, केह् बुज्झेआ? बस सर, इन्नी गै। वाह, वाह, वाह। बहुत-बहुत मबारक ऐ तुगी पंकज, तुसें दोनों कविता, तो सैकिंड दूई कविता ते बड़ी कि तुसें डुग्गरै दे नजारे दस्से ओह्दे, बड़ी-बड़ी मबारक ऐ तुगी। हून मैं अग्गें कविता पढ़ने तै सादा देंग आकृति शर्मा होरें गी। आकृति शर्मा होर सुंदरबनी दी रौह्ने आह्लियां न ते MA Integrated History Honours in Culture and Heritage च क्लस्टर यूनिवर्सिटी थमां करा करदियां न ते हिंदी ते अंग्रेजी च लिखदियां न। मैं आकृति शर्मा होरें गी आखंग जे अपनी कविता दा पाठ करन। आकृति शर्मा। नमस्ते सर। सर, मेरी आवाज आ रही है आपको? हाँ जी, बिल्कुल आ रही। मेरी तरफ से आप सभी को, देखने वाले, सुनने वालों को नमस्कार। मैं आकृति शर्मा, मैं आप सभी के सामने अपनी दो रचनाएं पेश करने जा रही हूँ। मेरा बिल्कुल एक स्टार्टिंग है रचनाएं लिखने का। मुझे उम्मीद है कि आप सबको मेरी रचनाएं अच्छी लगेंगी। मेरी पहली रचना का नाम है "समाज का दृश्य"। समाज ये का? कैसा समाज है? दृश्य। अच्छा, ठीक। ये बोलिए, कैसा बोलिए। समाज है? उलझा हर कोई आज है। उलझन क्या है, समझ नहीं आता। आहा। करना क्या है, हर कोई घबराता है। ये कैसा समाज है? उलझा हर कोई आज है। वाह। भाग रहे हैं सब एक दूसरे के पीछे, रखना नहीं चाहते कोई एक दूजे से नाता है। ये कैसा समाज है? उलझा हर कोई आज है। चारों तरफ महंगाई का जोर है, बाजारों में भी खरीदारी का शोर है। भ्रष्टाचार ने कमर सबकी तोड़ी है, मगर हाथ गर्म करने में हर कोई होड़ी है। ये कैसा समाज है? उलझा हर कोई आज है। लूटपाट, खून-खराबा, ये तो आम है। क्या यही हमारे समाज की शान है? इन बातों पर ध्यान देना होगा, नहीं तो इसका परिणाम भयंकर होगा। ये कैसा समाज है? उलझा हर कोई आज है। पढ़ाई, सफाई, सच्चाई को अमल में लाना होगा, एक भव्य समाज का निर्माण करना होगा। भारत को खुशहाल बनाएंगे, तभी तो शुद्ध नागरिक कहलाएंगे, तभी जिम्मेदार नागरिक कहलाएंगे। ये कैसा समाज है? उलझा हर कोई आज है। धन्यवाद। ये मेरी पहली कविता थी। वाह। और जी, दूसरी कविता मेरी है मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के लिए। हाँ, बोलिए, बोलिए। मर्यादा का उल्लंघन ना किया, मर्यादा में ही जीवन निर्वाह किया। अच्छा। राजा भी बने, संन्यासी भी बने, ऐसे थे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम। आदि में मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम का संन्यासी रूप धारण कर वन में गमन हुआ। श्री राम के हाथों सोने के मृग का मरण हुआ, वैदेही का हरण हुआ, जटायु का मरण हुआ, सुग्रीव से संभव हुआ, बाली से निर्वाह हुआ, समुद्र का तरण हुआ, लंकापुरी का दहन हुआ, फिर रावण और कुंभकर्ण का हन हुआ। ये रामायण का अयन हुआ। वैदेही वियोग, लव-कुश वियोग, दशरथ मृत्यु समय पिता से वियोग, राजा भी बने, संन्यासी भी बने, मर्यादा से हेलो। मर्यादा का उल्लंघन ना किया, ऐसे थे मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम। सर, बस इतनी है, मैंने लिखी है बस कविता, छोटी सी। बहुत बहुत मुबारक ऐ तुसें गी। तुसें दोनों कविता, शीर्षक दोनों बक्खरे बक्खरे हे, लेकिन अपने अपने स्हाबें दोनों अच्छे हे। तुसें बड़ी बड़ी मुबारक ऐ आकृति जी। So, yes sir, thank you sir. सो ये मेरा पहली बार ट्रायल है। Thank you so much. नहीं, बहुत अच्छी, बहुत अच्छी। जियां सर ने आख्या कि सारें दा पहली बारी गै होंदा ऐ। हून मैं अग्गें कविता पढ़ने आस्तै सादा देङ आरती देवी होरें गी। आरती देवी होर किश्तवाड़ दी रौह्ने आह्लियां न ते हिंदी च एम.ए. ते एम.फिल. जम्मू यूनिवर्सिटी थमां कीती दी ऐ ते इसलै सेंट्रल यूनिवर्सिटी चा हिंदी च पीएच.डी. करा दियां न। इंदी एह् रचनाएं केईं पत्र पत्रिकाएं च छपी दियां न ते इʼनें त्रै कताबें दा संपादन बी कीते दा ऐ। मैं आरती देवी होरें गी सादा देङ जे ओह् अपनी कविता दा पाठ करन। आरती देवी जी। जी सर। ऑनलाइन माध्यम से जुड़े सभी विद्वत जनों और श्रोताओं को मेरा नमस्कार। मैं डोगरी संस्थान जम्मू का आभार व्यक्त करूंगी कि उन्होंने मुझे ये मंच प्रदान किया कि मैं अपना काव्य पाठ कर सकूं। मुझे आमंत्रित करने हेतु आप सबका आभार। मैं आप सबके सामने अपनी दो रचनाएं प्रस्तुत करना चाहूंगी। प्रथम रचना का मेरा शीर्षक है गुलमोहर के फूल। गुलमोहर के सर, आवाज ठीक आ रही है? बिल्कुल, बिल्कुल। आवाज ठीक आ रही है सर? हाँ, हाँ, बढ़िया आ रही है। आप पाठ कीजिए। जी, जी। गुलमोहर के फूल। वो गुलमोहर के फूल हैं, पर हाशिए पर हैं खिले हुए। हाथ कट गया जब से पिता का, कर्ज उतारने में हैं नन्हे फूल लगे हुए। वाह। वाह। खुरदुरे, खुरदुरे उनके हो गए नसीब, तभी बोतल, कागज, थैला हाथों में हैं लिए हुए। कैसा भाग्य खिलते फूलों का है, कैसा भाग्य खिलते फूलों का है, पेट की दवा जो कचरे में ढूंढ रहे। धीरे धीरे देखो नन्हे फूल दुनियादारी के साँचे में ढल रहे। गुलमोहर के फूल देखो किस तरह खिल रहे। मेरी दूसरी रचना का नहीं, पहले आप अपनी पहली रचना को फिर से दोहराइए। जी, जी सर। वो गुलमोहर के फूल हैं, पर हाशिए पर हैं खिले हुए। वाह, वाह। वाह, वाह। हाथ कट गया जब से पिता का, कर्ज उतारने में हैं नन्हे फूल लगे हुए। खुरदुरे उनके हो गए नसीब, तभी बोतल, कागज, थैला हाथों में हैं लिए हुए। वाह। कैसा भाग्य खिलते फूलों का है, कैसा भाग्य खिलते फूलों का है, पेट की दवा जो कचरे में ढूंढ रहे। धीरे धीरे देखो, धीरे धीरे देखो, नन्हे फूल दुनियादारी के साँचे में ढल रहे। गुलमोहर के फूल देखो किस तरह खिल रहे। धन्यवाद। वाह, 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 वाह। वाह, वाह। ये अगली रचना का शीर्षक है टेबल के दो छोर। हाँ, हाँ, वाह। टेबल के दो छोर, एक इस ओर, एक उस ओर। वाह। टेबल के दो छोर, एक इस ओर, एक उस ओर। उस ओर की कुर्सी बनी लोहे से, उस ओर की कुर्सी बनी लोहे से, भय ना जिसे बिखरने टूटने से। इस ओर की कुर्सी बनी लकड़ी की, जड़ें जिसकी जुड़ी अपनी जमीन से। उस ओर की कुर्सी घूमती है हर ओर, उस ओर की कुर्सी घूमती है हर ओर, स्थिर है सदियों से कुर्सी इस ओर, क्योंकि बीच में है एक टेबल, क्योंकि बीच में है एक टेबल, बना रहता है हरदम उस पर मजबूत कोहनियों का दबाव। वाह, वाह। बीच में, वाह, है वाह, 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 वाह। बना रहता है हरदम उस पर मजबूत कोहनियों का दबाव। इस ओर दर्द है, बेबसी है, घुटन है, संघर्ष है, इस ओर ही क्यों है, इस ओर ही क्यों है? धन्यवाद। वाह, वाह। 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 शिखा जी, तुसें जेह्ड़ी दोनों कविता पढ़ियां, बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर। पैह्ली कविता दी शुरुआत किन्नी सुंदर ही। तुसें बड़ी बड़ी मुबारक ऐ, बहुत बहुत मुबारक आपको। हून मैं अग्गें कविता पढ़ने आस्तै सादा देङ हीना महाजन होरें गी। हीना महाजन जम्मू दी रौह्ने आह्लियां न ते यूनिवर्सिटी ऑफ पूना चा एमए फाइनेंस कीती दी ऐ। एमबीए। इंदी इक बाल कविता संग्रह जम्मू दी चिड़ी नांऽ कन्नै छपी चुके दा ते जेह्ड़ा जम्मू शैह्र च बड़ा गै प्रसिद्ध होई चुके दा ऐ। एह् डोगरी च बच्चें कन्नै ते बच्चें आस्तै कम्म करा करदियां न। मैं हीना महाजन होरें गी सादा देङ जे ओह् अपनी कविता दा पाठ करन। हीना जी, कविता दा पाठ करो। आवाज आ करदी? आवाज आ रही, थोड़ी डिस्टर्बेंस आ रही है। बोलो बोलो, तुस बोलो हून, ठीक है। मानजोग ललित सर गी ते सारे इत्थै उपस्थित सारे कवियें गी मेरा नमस्ते। मेरी पैह्ली कविता दा नांऽ ऐ तवी दी ठंडी ब्हा। तवी दी ठंडी ब्हा दा झोंका मिगी पुच्छा दा हा, "तुस डोगरे ओ?" मैं आखेआ, "डोगरी मेरी मां, मिश्री आंगर मिट्ठी जबान, जियां बड़ा दी ठंडी छां, जम्मू मेरे देसै दा नां।" मंदरें आह्ला सोह्ना शैह्र हा, जित्थै शेर ते बकरी किट्ठे पानी पींदे हे। डुग्गर देस मेरा, डुग्गर देसै दा सोह्ना ऐ इक इक ग्रां। मुबारक मंडी साढ़ी धरोहर दा नां। बाहू फोर्ट माता बावे आह्ली दा किला, त्रिकुटा पर्वत दी उच्ची प्हाड़ियां, डुग्गर देसै दी तुगी मैं की की सनां क्हानियां। ओह् तवी दी ब्हा दा झोंका मिगी आखन लग्गेआ, "मड़ेओ, जेह्ड़ा टुट्टे भज्जे दा किला इक पासै खड़ोते दा ऐ, अज्ज ओह्दी निगरानी करने आह्ला कोई निं ऐ। जम्मू, जिसी गेटें आह्ला शैह्र आखदे हे, अज्ज ओह्दा ठोह् पुच्छने आह्ला कोई निं ऐ। ओह् राजे गी दित्ते दा तुंʼदा भरोसा कुत्थै गेआ? साढ़ी बोली, साढ़ी भाशा दा मान सम्मान कुत्थै गेआ? ओह् बोड़ी दी छामें बौह्ने दा समाज कुत्थै गेआ? फालसे गरने टिमरू दा सोआद कुत्थै गेआ? ओह् टक्कियें आह्ला बजार कुत्थै गेआ? डोगरे दा गौरवशाली इतिहास कुत्थै गेआ? मिगी ते किश बी निं लब्भा दा, मिगी ते किश बी निं लब्भा दा।" मैं नींदी अक्खें कन्नै आखेआ, "तवी दे कंढे कंढे चलना सौखा ऐ। ओह् पराने जम्मू गी सभनें दित्ता धोखा ऐ। तुसें बी दित्ता धोखा ऐ ते मैं बी दित्ता धोखा ऐ। ओह् पराने जम्मू गी सभनें दित्ता धोखा ऐ।" धन्नवाद। मेरी दूई कविता ऐ इक कुड़ी शेर सुआर। इक कुड़ी अक्सर लभदी, लभदी ऐ शेर सुआर। गल्लां करदी मिश्री आंगर, मुखड़ा ओह्दा लाल अनार। सोह्ना रूप, सोह्ना शंगार, खुशियां बंडदी लभदी बार-बार। आखदे न, कर्में कन्नै भाग चमकदे, फुल्लें कन्नै बाग चमकदे, कुड़ियें कन्नै देश चमकदा, चमकन जोतां घर-घर, फ्ही बी कैह्ली सैह्मे दा ऐ मन, कोह्दे कोला लगदा डर। इक कुड़ी अक्सर लभदी, लभदी ऐ शेर सुआर, अक्खीं ओह्दियां चमकन लाल, रूप ओह्दा ऐ विकराल। कैह्ली एह् भेश बनाया ऐ, कनेहा एह् काला साया ऐ। डरे दी चद्दर लेदी ऐ, खून दी खेढी होली ऐ। कुत्थै गेआ ओह् सुंदर रूप सलक्खना शंगार, जेह्ड़ी खुशियां बंडदी लभदी ही, अज्ज गरजदी भरदी हुंकार। इक कुड़ी अक्सर लभदी, लभदी ऐ शेर सुआर। इक कुड़ी अक्सर लभदी, लभदी ऐ शेर सुआर। धन्नवाद। वाह, वाह। बहुत, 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 बहुत दोनों रचना तुंʼदियां बक्खरी बक्खरियां हियां, जम्मू गी लेइयै ते इक कुड़ी शेर सुआर। मिगी लगदा इक कुड़ी शेर सुआर शायद तुंʼदी जम्मू दी चीड़ी कताब च छपी दी ऐ ना। हां, बड़ी बड़ी मुबारक ऐ तुसें, तुंʼदी दोनों कविता बड़ी सुंदर हियां। मैं हून अग्गें कविता पढ़ने आस्तै सादा देंग डिम्पल वर्मा होरें गी। डिम्पल वर्मा होर, उʼनें हिंदी च एमए, एमएड, बीएड ते पीजी ट्रांसलेशन कोर्स कीते दे न। एह् हिंदी च लगातार लिखा करदियां न ते इंʼदे केईं लेख ते कविताएं केईं पत्र पत्रिकाएं च छपी चुकी दियां न। मैं बड़े मान कन्नै सादा देंग डिम्पल वर्मा होरें गी, जो अपनी कविता दा पाठ करन। नमस्कार, सभी विद्वजनों को मेरा प्रणाम। मैं डोगरी संस्था जम्मू की बहुत आभारी हूँ, जिन्होंने मुझे ये सुहाना अवसर दिया कि मैं उनके समक्ष अपनी दो रचनाएं प्रस्तुत कर सकूं। मेरी पहली रचना का शीर्षक है माँ। मिटाए खुदी को बांटे जीवन, मिटाए खुदी को बांटे जीवन, यौवन अपना रूप हुस्न। मिटाए खुदी को बांटे जीवन, यौवन अपना रूप हुस्न। लाली अपना तन मन, बांटे खुशी। मिटाए खुदी को बांटे जीवन, यौवन अपना रूप हुस्न। लाली अपना तन मन, बांटे खुशी। एहसास सुनहरी मुस्कुराहटें, नन्ही सजी संवरी सुबह, रंगीन त्याग। एहसास सुनहरी सजी मुस्कुराहटें, नन्ही सजी सुबह, रंगीन त्याग, समर्पण जीवन, समर्पण जीवन नारी जननी माँ, समर्पण जीवन नारी जननी माँ। धन्यवाद। वाह। मेरी दूसरी कविता का शीर्षक है संध्या। महकती हवा, पक्षियों का लौट आना, महकती हवा, पत्तियों की सरसराहट, पक्षियों का लौट आना, चहकना हर सू। महकती हवा, पत्तियों की सरसराहट, पक्षियों का लौट आना, चहकना हर सू। जश्न मिलन का, मुस्कुराहटें जिंदगी, सूर्य किरण संध्या। वाह। महकती हवा, पक्षियों का लौट आना, सरसराहना पत्तियों का, चहकना हर सू। जश्न मिलन का, जिंदगी मुस्कुराहटें, सूर्य किरण संध्या, दुल्हन सजी संवरी। संध्या दुल्हन सजी संवरी, बुझा बुझा यह मन। संध्या सजी संवरी, बुझा बुझा यह मन। खिल उठा आस का दीप, जगमगाया सारा आलम। खिल उठा आस का दीप, जगमगाया सारा आलम। प्रकृति मगन, उतरी आंगन, आओ उतारें आरती, संवारें खुद को। प्रकृति मिलन, उतरी आंगन, आओ उतारें आरती, संवारें खुद को। धन्यवाद। बहुत अच्छा, बहुत अच्छा डिम्पल। धन्यवाद। पवन जी, आपकी आवाज नहीं आ रही, आपने म्यूट किया हुआ है। तुसें बड़ी बड़ी मुबारक है डिम्पल जी, दोनों कविता तुंʼदी बड़ी अच्छियां। मैं हून अग्गें कविता पढ़ने आस्तै सादा देंग डॉक्टर नरेंद्र भारती होरें गी। डॉक्टर नरेंद्र भारती होर संस्कृत च पीएचडी न ते इसलै असिस्टेंट प्रोफेसर न सेंट्रल यूनिवर्सिटी दे सीसीआरसी डिपार्टमेंट च। एह् डोगरी ते संस्कृत च लगातार लिखा करदे न ते संस्कृत च अनुवाद दे कम्मै च बी रुज्झे दे न। मैं बड़े मान कन्नै सादा देंग डॉक्टर नरेंद्र भारती होरें गी, जो अपनी कविता दा पाठ करन। सभनें गी प्रणाम। ते कन्नै मुबारक ऐ कि हिंदी ते डोगरी आह्ले अस सारे कट्ठे होए आं अज्ज इक मंच उप्पर। मेरी पैह्ली कविता दा सिरलेख ऐ फ्रूटी। अच्छा, ठीक है। मैं स्क्रीन उप्पर हसदा ना लब्भेआ, तां मैं थोड़ा ओह् लेई लेआ। ते अच्छा। स्वागत है, स्वागत। केह् शीर्षक दस्सेआ तुसें डॉक्टर साहब? शीर्षक ऐ फ्रूटी। फ्रूटी। फ्रूटी, फ्रूटी। बिल्कुल। ते एह्दा इʼयां ऐ कि एह् फ्रूटी मिगी जीन निं दिंदी। एह् फ्रूटी मिगी जीन निं दिंदी, अपने बाजा रौह्न निं दिंदी। वाह। एह् फ्रूटी मिगी जीन निं दिंदी, अपने बाजा रौह्न निं दिंदी। कदें कतारें रुस्सी जंदी, कदें कतारें रुस्सी जंदी, मेरे कोलूं नस्सी जंदी। कदें-कदारें रुस्सी जांदी, मेरे कोलूं नस्सी जांदी। मेरा न्हाड़ा साथ ऐ पक्का, मेरा न्हाड़ा साथ ऐ पक्का, कदें निं मिगी दिंदी धोखा। मेरा न्हाड़ा साथ ऐ पक्का, कदें निं मिगी एह् दिंदी धोखा। म्हेशा मेरे कोल गै रौंह्दी, म्हेशा मेरे कोल गै रौंह्दी। सारी राती कश गै सौंदी, सारी राती कश गै सौंदी। बडलै मिगी कम्मै पर भेजै, बडलै मिगी कम्मै पर भेजै। डेले मिगी एह् कदें निं दस्सै, डेले मिगी एह् कदें निं दस्सै। राती लै मी गले नै लांदी, राती लै मी गले नै लांदी। बेदन मेरी सारी लेई जांदी। राती लै मी गले नै लांदी, बेदन मेरी सारी लेई जांदी। सुन मेरी फ्रूटिये, सुन मेरी फ्रूटिये, तूं ते में दोऐ बदनाम, तूं ते में दोऐ बदनाम। इस दुनिया गी करियै प्रणाम, इस दुनिया गी करियै प्रणाम। दूर कुसै धारै पर जाचै, दूर कुसै धारै पर जाचै। दूर कुसै धारै पर जाचै, अपनी दुनिया दूर बसाचै। नाड़ुएं पीचै, बौलियें न्हाचै, नाड़ुएं पीचै, बौलियें न्हाचै। धाम धाम सुरगें च, सुरगें। नरेंद्र जी, तुंदी आवाज म्यूट होई। आवाज कटोआ दी नरेंद्र। नरेंद्र जी, तुंदी आवाज कटोआ दी बड़ी। हेलो। सर, ओह् मिगी लग्गा, जी, नेटवर्क दी सर आ दी होनी शायद प्रॉब्लम। हां, बिल्कुल। जी जी जी, बोलो बोलो। दो-त्रै लाइनां पिच्छुआं बोलो ना। ठीक ऐ। के तूं ते में आं दोऐ बदनाम। तूं ते में आं दोनों बदनाम, इत्थुआं पढ़ो। जी, बिल्कुल। मेरी फ्रूटिये, तूं ते में बदनाम, तूं ते में दोऐ बदनाम। इस दुनिया गी करियै प्रणाम, इस दुनिया गी करियै प्रणाम। दूर धारै पर जाचै, दूर धारै पर जाचै, अपनी दुनिया दूर बसाचै, अपनी दुनिया दूर बसाचै। नाड़ पी बौलियां आवाज कटोआ दी, बड़ी आवाज कटोआ दी। बौलियां ना हेलो। नरेंद्र जी, सिग्नल नेईं ऐ, मिगी लगदा। इंदा वीडियो बी रुकी गेदा। हेलो। जाचै, धाम धाम सुरगे। इक सेकंड। हून आ दी आवाज सर? आवाज हून आ रही इसलै आ दी तुंदा, हेलो। तुस इʼयां करो, तुस अपना वीडियो बंद करी लैओ और वीडियो बंद कर लिया सर। खोलो, फ्ही होई सकदा ऐ आवाज बेटर आवै। बिल्कुल सर। एह् कविता खत्म होई ऐ जां नेक्स्ट बोलनी ऐ? हां, हून नेक्स्ट ऐ सर जी। हां, नेक्स्ट बोलो। हां जी। ओह्दे बाद एह् छंद मुक्त ऐ। हून ते आवाज क्लियर ऐ ना सर? हां, हां, बिल्कुल, हून बिल्कुल क्लियर ऐ। जी, जी, जी। एह्दा आखी लैओ सिरलेख ऐ सोच। छंद मुक्त ऐ, कोई आखी लैओ कि छंद निं ऐ। कि तूं मिगी दस्स, तूं मिगी दस्स, तूं दुख किन्ना ऐ झल्ले दा? तूं मिगी दस्स, तूं दुख किन्ना ऐ झल्ले दा? तां में दस्सां, तां फ्ही में दस्सां, मेरा प्यार ऐ किन्ने बन्ने दा, मेरा प्यार ऐ किन्ने बन्ने दा। वाह। मिगी चढ़दी जवानी नेईं चाहिदी, मिगी चढ़दी जवानी नेईं चाहिदी, मिगी चाहिदा दुख ते बिपदा, मिगी चाहिदा दुख ते बिपदा। मिगी दुख दस्स, मिगी बिपदा दस्स ते में तेरा, मिगी दुख दस्स, बिपदा दस्स ते में तेरा, पर मेरे पर कोई हक निं जमाया। पर मेरे पर कोई हक निं जमाया, की के हक जमाने आह्ले कोला में नस्सी आया। की के हक जमाने आह्ले कोला में नस्सी आया, ते जे किश बी बचे दा ऐ, ते जे किश बी बचे दा ऐ, शरीरिक ते मानसिक, जे किश बी बचे दा ऐ, शरीरिक ते मानसिक, तेरा गै, पर मिगी बन्नेआ नेईं, पर मिगी बन्नेआ नेईं। मिगी बड़े लोकें बन्नने दी कोशश कीती, मिगी बड़े लोकें बन्नने दी कोशश कीती, ते छुड़कदे छुड़कदे में मुक्की गेआ, ते छुड़कदे छुड़कदे में मुक्की गेआ। मिगी नेईं ते मेरी सोच गी, मिगी नेईं ते मेरी सोच गी ते मेरी आत्मा गी सांभेआ, मिगी नेईं ते मेरी सोच गी ते मेरी आत्मा गी सांभेआ। बस इन्नी गै ही। इक छोटी हारी जेह्ड़ी अपना स्थापना दिवस उप्पर सनाई ही कि ओह् सिरलेख हा कि मिगी लिखना नेईं आया। नरिंदर जी, बेसिकली टाइम घट्ट ऐ ना, ते तुसें दो सनाई ओड़ियां ना, जी, जी, जी। थोड़ा अग्गें, ठीक ऐ? ठीक ऐ। तुंदा बहुत बहुत शुक्रिया, तुंदा बहुत बहुत शुक्रिया। हून में अखीर च, एक्चुअली उʼनें डाक्टर भगवती देवी हुंदे, कुसै कारणवश आई निं सकियां, ते हून अखीर च में अपनी कविता दा पाठ करङ। सर, मेरी कविता दा सिरलेख ऐ। हां जी। संवेदनशील मन। अच्छा। मैं कविता दे पिच्छे दौड़ेआ। हां जी। मैं कविता दे पिच्छे दौड़ेआ उसी फड़ने आस्तै, पर ओह् ते अग्गें-अग्गें नसदी जा दी ही। ओह्दे पिच्छे नसदे-नसदे ते उसी फड़दे-फड़दे मेरे पैर छलोई गे, हत्थ हुट्टी गे ते पोटू लाल होई गे। वाह। मैं कविता दे पिच्छे दौड़ेआ उसी फड़ने आस्तै, पर ओह् ते अग्गें-अग्गें नसदी जा दी ही। उसदे पिच्छे-पिच्छे नसदे-नसदे ते उसी फड़दे-फड़दे मेरे पैर छलोई गे, हत्थ हुट्टी गे ते पोटू लाल होई गे, पर कविता हत्थ नेईं आई। ओह् दूर जाइयै बूह्टे दी टीसी उप्पर बेही गेई ते मेरी बक्खी दिक्खन लगी पेई। शायद सोचा दी ही, "कैसा मूर्ख माह्नू ऐ, मिगी जबरदस्ती फड़ा करदा ऐ।" कविता ते कदें बी जबरदस्ती नेईं औंदी, ना गै फड़ियै लखोंदी ऐ। एह् ते ओह् एहसास ऐ जेह्ड़ा मसूसने कन्नै औंदा ऐ। एह् ते हवा च गंढ मारने आह्ली गल्ल ऐ। वाह, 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 वाह। इत्थूं ताईं सच्चें गै दिक्खने आह्ली अक्ख चाहिदी ऐ। एह् कोई आम नेईं, इक संवेदनशील मनै दा कम्म ऐ। सैह्बन गै कविता गैब होई गेई ते बूह्टे दी टाह्ली ना-ना करदे हिलदी रेही। वाह, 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 वाह। ना-ना करदे। वाह। हून सर, दूई कविता ऐ। हां जी। चिट्ठी। ईखी? चिट्ठी, चिट्ठी। चिट्ठी। मैं तुगी चिट्ठी लिखना चाह्न्नां, पर लिखदे गै कट्टी ओड़ना, म्हेसी ओड़ना। इस लिखो-मिट्टी च केईं अक्खर गुआची गे ते नस्सी गे। मिगी एह् डर नेईं जे मैं तुगी भुल्ली नेईं सकेआ। मिगी डर एह् ऐ जे ओह् सारे गुआचे दे ते नस्से दे अक्खर जे तेरे कश पुज्जी गे ते मेरी हालत दस्सी दित्ती तां? मिगी डर एह् नेईं जे मैं तुगी भुल्ली नेईं सकेआ। मिगी डर एह् ऐ जे ओह् सारे गुआचे दे ते नस्से दे अक्खर तेरे कश पुज्जी गे ते मेरी हालत दस्सी दित्ती तां? तेरे दिलै दे कुसै चूका जेह्ड़ा साढ़े हिरखै दा मोहरा पेदा हा, फ्ही ओह्दा केह् होग? वाह, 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 वाह। वाह, वाह, वाह। ते हून मैं इस कवि गोश्ठी दे अखीर च इस पूरे कार्यक्रम दी अध्यक्षता करा दे मानजोग प्रोफेसर ललित मगोत्रा जी, प्रधान डोगरी संस्था जम्मू, इंदे अग्गें निवेदन करन जे पूरी कवि गोश्ठी दे बारे च अपने विचार साढ़े कन्नै सांझे करन। मानजोग प्रोफेसर ललित सर जी। पवन जी, तुंदा बड़ा-बड़ा शुक्रिया। बड़ी अच्छी और मेरे स्हाब कन्नै बड़ी सफल गोश्ठी रेही। इक ते इस गोश्ठी च ताजगी बड़ी ही, ताजगी ते जेह्ड़ा सजरापन ऐ, ओह् इस गोश्ठी च बड़ा हा। में उम्मीद करना जिʼनें हिंदी दियां कविता लिखियां न, ओह् मेरी डोगरी समझी लैंदे न, नेईं ते में हिंदी च बोलना। नेईं, नेईं सर, सारे समझदे न। सब समझदे न डोगरी? बिल्कुल सर, बिल्कुल। अच्छा, ओह् रजौरी दी कुड़ी ऐ, किश्तवाड़ दी कुड़ी ऐ इक, ओह् पता निं समझदी ऐ। नेईं, नेईं सर, समझदी ऐ, समझदे न सारे जने। समझदी ऐ ना? जी, जी। तो बड़ा अच्छा लग्गेआ। गल्ल एह् ऐ कि जिसलै कुसै ने आखेआ बी मेरी पैह्ली कविता ऐ, शायद कुसै होर दी बी पैह्ली कविता होऐ, पंकज ने आखेआ शायद मेरी पैह्ली कविता ऐ। जी। जी। हां जी। होर बी शायद कुसै ने आखेआ होऐ, होई बी सकदी ऐ पैह्ली कविता। तो पैह्लेपन दा अपनी इक खूबसूरती होंदी ऐ। और आखदे बी हैन ना, जिंदगी दा पैह्ला प्यार कदें निं भुलदा। में ते इसलै 78 साल दा निं, तो में एह् गल्ल बड़े दावे कन्नै आखी सकना कि पैह्ला प्यार कदें निं भुलदा। केईं लोक ते एह् बी आखी ओड़दे न कि जिंदगी च प्यार गै इक्कै बारी होंदा ऐ, ओह्दा मिगी पता नेईं, लेकिन इन्ना जरूरी ऐ कि तुसें गी एह् जेह्ड़ी अपनी पैह्ली कविता ऐ ना, एह् कदें निं भुल्लन लगी। में अपनी पैह्ली कविता अदूं लिखी ही, जदूं में कालेज च पढ़दा हा, 11मीं क्लास च। ते मेरी उम्र तुस अंदाजा लाई सकदे ओ किन्नी होग उसलै, 11मीं च पढ़दे। और उस उम्र च मेरे सोच कैसी होग, मेरे ख्याल कैसे होङन, तुंʼदे कोला कोई बक्ख नेईं हैन। में बी तुंʼदे आंगर गै बड्डा होए दा, तुंʼदे जनेहियां गै चीजां। ठीक ऐ, अजकल दा जमाना बदली गेआ, लेकिन जेह्ड़ी आदमी दी मूल सोच होंदी ऐ, ओह् निं बदलदी। जेह्ड़े मूल विचार होंदे न, मूल सोच होंदी ऐ, मूल भावना होंदियां न, ओह् उʼऐ रौंह्दियां न। तो मेरी बी उʼऐ हियां, ते में जेह्ड़ी पैह्ली लिखी ही, ओह् इक गजलनुमा, समझो, शायरी कीती ही। ओह् लिखेआ बी उर्दू च हा। मी उर्दू लिखना निं आंदा। में देवनागरी च ओह् उर्दू दी गजल लिखी ते ओह् पढ़ी। भला की? की इक जेह्ड़ी उर्दू भाशा ऐ, उस बेल्लै असेंगी लगदा हा, क्योंकि फिल्में दे बिच जेह्ड़े मते गाने होंदे हे, ओह् हिंदुस्तानी दे होंदे हे, असेंगी लगदा हा कि प्यार दा इजहार जिन्ना